लो, देखो तो सही सर, लोग उन सिगड़ी चला रिया है यार, और फिर कहीं के हमारो तो घणो सारो बिल आए, मैं भी हेड़ लाऊं डोरी। ले पकड़ रे इनके, चल दूसरी जगह चला आप। अरे गांव में आया लाइनमैन साहब, जो डायरेक्ट लाइट चला रिया है नी, वी डोरी हेड़ लीजो। अरे तू भी थारी डोरी हेड़ लीजे रे। काई? अरे रुक, इनंगा, इनंगा। तू तो सही में गांव में लाइनमैन आया? अरे हाँ, वो जितमल दा घर में घुसे और कई मालम कने कई कई हेड़ रिया है, और जेम वी तो सिगड़ी चलाए। अरे बाप रे, म्हारी भी डोरी बाहर टंगी। ओ सुन रे, डोरी निकाल, ओ चल अंदर जल्दी। हाँ, जल्दी निकाल डोरी। अरे बाप रे बाप। अरे रुक, रुक, रुक। अरे मैंने सुनी बिजली पानी से बने। अरे अजय भाई, तम कई पागल आगल तो नी हो गया? अपन बचपन से पढ़ता आ रिया है नी कि बिजली पानी से बने। पर भैया, बिजली को बिल देख के तो असो लगे जन देसी घी से बनती होई बिजली। अरे तम तो वो सब छोड़ो, अपना गांव में लाइनमैन साहब आए, उनके बता दीजो बिल। कई गांव में आया लाइनमैन साहब? अरे आज तो उनसे बात ही कर लूं मैं, कि इतनो बिजली को बिल कसे आ रो म्हारो, पेला भी तो आता था 100-200 रुपया। अरे हाँ, तम तो बात कर सको, तमारो तो कनेक्शन है, पर तम सिगड़ी और हीटर तो नी चलावे नी। सिगड़ी? अरे गांव में सिगड़ी कौन नी चलाए, मैं तो सिगड़ी भी चलाऊं, अने ना ठंड ठंड में गर्म पानी करवे को कड़ो भी चलाऊं मैं, पर कर लूंगा लाइनमैन साहब से मैं सेटिंग। हाउ कर लियो सेटिंग, तमाकन तो लाइट को कनेक्शन है। मैं जाऊँ गांव में सबसे कह दूँ लाइनमैन साहब की गैंग आ गई। अभी मजा आएगा ना भिड़ू। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। लगता है इस घर में तो कोई रहता नहीं है यार। चलो सर, आगे चलते हैं। सर, ये अजय पिता प्रेम नारायण का घर है और इसका कनेक्शन भी है। ये हर महीना बिल भरता है। चलो। अरे लाइनमैन साहब, रुको, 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 इनंग आओ। हाँ भाई बोल, लाइट आइट तो सही आ री ना तेरे घर में? म्हारे लाइनमैन साहब, या बताओ, या बिजली पानी से ही बने है नी? क्यों सर, या बिजली पानी से बने है नी कि और काय से बने है? अरे नहीं, नहीं, पानी से बनती है और सौर ऊर्जा से बनती है। अरे तो लाइनमैन साहब, फिर यो बिजली को बिल असो क्यों आ रहो, जाने देसी घी से बनाता हो तम लाइट? अरे तो भाई, तू फ्रिज, कूलर और इंडक्शन चलाएगा तो तेरा बिल आएगा देसी घी जैसा। म्हारो मालम है तम चलने नी दोगा म्हारी लाइनमैन होन। तम इनंग आओ लाइनमैन साहब, काम की बात करनो तमार से। अरे सुनो, सुनो, रिश्वत नहीं लेना है। अरे साहब, मैं ऐसे रिश्वत क्यों लूंगा? एको तो कनेक्शन है, तम चुपचाप क्यों नी रहो यार? मैं ऐसे कह रहे थो लाइनमैन साहब, म्हारो बिजली को बिल महीना को 800-900 रुपया आ रह्यो है, तो तम असो कर दो नी कि 100-200 रुपया आए बस, और हो सके तो असो कर दो बिल आए ही नी, तमारो खर्चो बता दो, जित्तो होए वो कर दूंगा मैं। बस इतनी सी बात, मैं अभी लाइनमैन साहब से बात करके आता हूँ। रुको जरा, सबर करो। सुन, मैंने लाइनमैन साहब से बात कर ली है, उनने बोली है कि 5000 रुपया खर्चो आएगो, अगला महीना से थारो बिल आएगो ही नी। अरे लाइनमैन साहब, 5000 रुपया ज्यादा हो जाएगा, थोड़ा बहुत कम कर लो। अरे 5000 रुपया ज्यादा लग रिया है। अरे थारो अगला महीना से बिजली को बिल भी तो नी आएगो, नी तो रेन दे। अरे नी, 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 रुको लाइनमैन साहब, मैं लेके आ रियो हूँ पैसा। लो लाइनमैन साहब, पूरा 5000 रुपया है, अब म्हारो बिल तो नी आएगो नी? हाँ, हाँ, अब नी आए बिल थारो। लो लाइनमैन साहब, ये पूरा 5000 रुपया है और अगला महीना से एको बिजली को बिल नी आनो चाहिए। ठीक, ठीक, इसका अगले महीने से बिल नी आएगा। हेलो, जेई साहब, ये अजय पिता प्रेम नारायण का बिजली का कनेक्शन काट दो। ठीक। अबे सालो, क्या कर रहे हो? अबे सुनो तो, 5000 रुपये ले लिया और मेरा कनेक्शन भी काट दिया बे। हेलो। अरे वो तो कट गया। भगवान।